أه، دو مرار، كريم البركاوي. كريم البركاوي، دار سن مرار دار لاني ما لا يفكين، نسن ويد تربط ن الحسنية نوكادير، انتظرت يا تيسنات. تربط نعرني من غد الأمل ن الحسنية نوكادير تيسنات هي البطولة دارت الرجاء البيضاوي، تربط نيزدر. جول! جول! بديع عووك، جول! بديع عووك، توسديدت 69. إذا ربما غادي كان إتري ن تربوت الحسنية الأكادير. بديع عووك، يعني، الدفاع تربوت الرجاء الدار البيضاء. ربما ور توفق حقسنا تورميدان. لاعب تدير زنزري. توفق بديع عووك. هذه السيدة ف السويد. إنه مسعنا. الغد الفيت تاع الحسنية الأكادير. غير هذا السي العلالي، حسن، إن بزاغ الحسنية الأكادير السنات، سكيل صرات الفلطات. بود ما بزوارو، اختاد ولا انت تيا الفلطة، نغد الخطأ، سي نغد أزنزري، سي تنيلان نمزاغ نغد المدافعين دار الرجاء البيضاوي. ربما كورة مباشرة دار الدفاع، يعني، حتى يفاغد ويتوفق، حتى خالد عسكري، زرع عبد الحفيظ دير كده، كورة ربما استغرس المعلمين، يحاول ستيود محمد طاوس، سوكايود، اش كي كورة مباشرة دار بديع عووك، غادي كتا انكمار، زود لي سمويتيس، ربما كيسنا تفوق لا بارا بارا، حنا لا سكتور لا ديجا. غيلاد يكا أنكمار ويسين البطولة، نتا د زملاء كونيسي الحسنيين وكادير سكرات تورميتين د أبادي عووك، سين دادانت، يمغابل، يمكورا البطولة، يم ويسني مغابل دادانت، نزران ويد وخا يمزيس ولي مزيس،